Mukama asiimwe. Ningonza kwoleka omuntu nomanyirra ota abanabbi ab'ebisuba. Haleluya. Baibuli enu nukwo ekugamba Yesu eki akaba nagamba omu kitabu ekya Matayo, esura 7, orukarra orw'15, ngu, "Tulibamanyirra ha byana byabo." Baitu saaha zinu Sitaani aizire kimu okurora yabuzabuza ebyana, na kunu nibakwoleka birungi. Mukama asiimwe. Eki ngonza kukusoborraho, kakuba oruga owaawe muka, nogenda kusaba, baitu ekikutwarayo, oine ekintu ekikutwarayo ha kanisa oku, omanye tokagendaga kuserra Ruhanga, ogenzere mu banabbi b'ebisuba. Ekintu eki obe kusanga ngu ekikutwara ha kanisa, nukwo okutunga, okuserra ebyamahano, Mukama agire ngu nukwo yakukorra ekyamahano, omanye ebyo oliyo nogenda mu banabbi, nuho oliyo nogenda kuhabira. Hanyuma, munu mu Fort Portal, babairemu baingi bahabisize abantu abandi baingi, abandi babatwekere enda. Mukama asiimwe. Hanyuma, obu bakutweka enda abo abanabbi abo, tokuzaara abantu busa, nozaara emisambwa. Nyowe omu Fort Portal munu, Mukama kwiha anyiha omu kiikaro eky'owaitu Nyansozi, nyowe nuho nzaarwa, kwiha andeeta munu Fort Portal emyaka ei maziremu, ey'ekulenga mu 15, Mukama abaire aliyo nanyoleka omusingi, nukwo ekinabbi ky'ebisuba nukwo kikutandika. Mukama eki yabandize kunyoleka okubanza n'okubanza, akabanza yantwara ha kasozi aka Mbuzi mu mwoyo. Anyoleka abo abanabbi ab'ebisuba omusingi gwabo. Omusingi ogw'abanabbi b'ebisuba mu Fort guli aha kasozi ka Mbuzi aho. Mukama asiimwe. Hati Mukama obu yantwaire ha kasozi aho, nkaija kurora ki omusaija owakuruga magombe. Mukama asiimwe. Hanyuma, omusaija ogu ou narozere, akahwaho omwezi ogu gumu, yahika yaija kwe. Yaija yatandika ekanisa gwaho Mbuzi, yagitandikiire aho Mbuzi, ngu aho yarugaho, byalemesa, kuja kukora ki ngu ekanisa agitwaire mu kasozi henyini. Noho yagiteeka ogwo musambwa, ogwo musambwa guroho, ngweta ibara lyagwo, guroho, aka kasaija kabe karoho, kaine ekanisa kagufu aho. Kaine ekanisa ha kasozi ka Mbuzi henyini haiguru aho. Keke karoho. Hanyuma haroho na kali akandi aka brown. Hati, abo otatekereza ngu bantu bagenzi baawe. Sitaani abalesere aho emisambwa, aho niho ijwire Mbuzi ha kasozi aho. Baitu obu twatahire omu kusaba, Mukama agamba twetoroole akasozi ako tusabe. Nikyo ebiro binu, ekinorro ekya Mbuzi saaha zinu kikakendeeramu amaani. Mukama asiimwe. Hati iwe otagenda kuserra ebyamahano, otagenda mwa nabbi, ngu enda ekyo ogenda kuserrayo. Iwe genda kuserra Ruhanga, genda okuserra Ruhanga waawe, nukwo na Mukama naija kukuyambiraho. Baibuli negamba mu kitabu kya Matayo 6, okubanza serra Ruhanga n'okuhikirra kwe, hanyuma ebindi byona birayeyongeraho. Serra obukama bw'iguru, otagenda kuserra ebintu eby'ensi enu. Abakuserra ebintu by'ensi enu boona, baliyo nibagenda kuhwerekerra.